شفای اتا دیوانه. عیسی در قوت روح خدا به جلیل بردگردسته و ونه آوازه در همه جای اون نواحی دپیته. و کنیسه‌ها دله وشونه تعلیم دا و همه وره تحسین کاردنه. منظور از کنیسه محل عبادت یهودیا هسته. پس به شهر ناصره که در اونجه گت بیی بیه بورده و در روز شبات طبق معمول بورده کنیسه و راست بیه تا تلاوت هاکنه قسمتی از کلام خدا ره. منظور از شبات روز عبادت یهودیا در روز شنبه هسته. طومار اشعیای نبی ره وره هادانه، وقتی اونتا ره واز هاکارده، قسمتی ره پیدا کرده که گاته: روح خداوند در من دره، اینسه که مره انتخاب هاکارده تا فقیرون ره بشارت هادم. و مره برسندیه تا آزادی ره به اسیرون و بینایی ره به نابینایون اعلام هاکنم و ستم بدیه‌ها ره رهایی هادم. و امسال سال لطف خداوند هسته. بعد طومار دپیته و به متولی کنیسه هادا و وشونه روبرو هنیشته. همین که همه وره اشانه، اینتی باوته: امروز این بنوشته موقعی که وره گوش دانی به انجام برسیه. همه وجه خار گاتنه و از کلام پر از قدرت و در تعجب دینه و گاتنه: مگه و یوسف ریکا نیه؟ عیسی وشون ره باوته: بی‌گمون این مثل ره مه وسه یارنه که ای طبیب، شه ره شفا هاده. اون چه ره بشناستیمی در کفرناحوم هاکاردی، اینجه در شه زادگاه هم هاکان. بعد باوته: اطمینان دارین که هیچ نبی شه شهر دله احترام ندارنه. راستی شماره گامبه که در زمان الیای پیغمبر، موقعی که آسمون 3 سال و نیم دوسته بیه و خشکسالی سختی همه جای اون سرزمین ره فرا بیته بیه، بیوه‌زنان زیادی اسرائیل دله دینه. اما ایلیای پیغمبر هیچ کدوم پلی برسیه نیه، جز اون بیوه‌زنای غیر یهودی که در شهر صرفه در سرزمین صیدون دیه. در زمان الیشع نبی هم جذامیان زیادی اسرائیل دله دینه، اما هیچ کدوم شه جذام جه پاک نینه، جز نعمان سریانی غیر یهود. بعد همه اونهایی که کنیسه دله دینه از بشناستن این حرفها عصبانی بینه و هرستانه وره شهر جه بیرون بکشینه و بر لبه کوهی که شهر ونه بالا بنا بیه بیه بوردنه تا از اونجه وره دم بدن پایین. اما و از بین مردم رد بیه و بورده.